Tahun 2000 serba kerja mesin, manusia tidur berkawan mesin, makanan minum dilayani mesin, penuh tantangan. Ya, kadi intin kapan terakhir penuh tantangan. Tantangan itu paling asli dong serba viral, serba fenomena alam sekejap terus, viral terus èlang jhâman satèya, dua èlang terus, dua viral èlang jhâman satèya. Wis, ya, pertanyaan nomer tello' dâri Sahudi Lantai Pètolèkor, ya, Facebook. Sana mon roko' Cahaya Madura. Sadu polo, engko' rè melek Ketapang jhâlân lo. Nomer empa' dâri Bang Amot Layar Kaca. Pertanyaan apa, Tarètan? Ayu ling, lingker olar, ayu lar, lar beresoh, ayu soh, soh, soh bunter, ayu ter, terbang jidul, ayu dur, kondur mata, ayu ta, tako' ojhân, ayu jan, janur konèng, ayu ning, ning kubisku, ayu ku, kupak kuper, ayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung, jhâ' bit-abit, langsung ke pertanyaan dari netizen. Pertanyaan pertama dari seorang delegasi. Sekarang ini aku mau menjawab, Tarètan, pertanyaan, nah, cè' kanca Facebook atau sebenarnya kanca tang Facebook atau orèng-orèng sè ngikuti tang Facebook, sè mengikuti Facebook saya. Arèya unik, karena kenapa bi' ko' harus jawab? Polana pertanyaan ghellâ' ta' padâ bân pertanyaan dâ' ka artis atau ta' bânnè pertanyaan ka seperti seleb-seleb Madura atau penyanyi Madura terkenal. Pertanyaan kan dâ' iyâ, dâ' iyâ, pertanyaan dâ' iyâ kolab, pertanyaan dâ' iyâ, pertanyaan duwe, dâ' iyâ. Mon rèya enjâ', harus bi' ko' jawab. Arè unik. Iyâ. Pertanyaan sebab lambâ', duh. Kon salaman mètè' musik, mètè' nyanyi. Tapi ya, tes, mon tang suara kurang nyaring. Nomer sèttong dâri Facebook atas nama Mia Asoy The Queen. Aku nih jawab. Pertanyaan sè nomer duwâ' dâri Samudi Akan Jaya. Senang, santuy, aku nih jawab. Nomer three alias nomer tello' dâri anak yang bernama Sahudi. Sahudi pernah tokar bân engko' lambâ'. Iyâ, muncul polè ka tang Facebook, Sahudi ngimbok. Tanya. Dâddhi aslina pertanyaan rebong ka tang di WhatsApp, tapi pertanyaan kolab rèya, kolab rèya, kolon Malang. Nomer papat alias nomer four, Bang Amot Layar Kaca. Bang Amot Layar Kaca, rèng dhisro. Ya, le, cuma empa' bhâi satèya, jhâ' nya-bânnya', ta' usa jhâng-lanjhâng konten rèya. Orèng tobu mon lanjhâng ghâllu. Iyâ, 10 menit lah paling lanjhâng. Atau 14 menit lah. 15 menit lah, dâ' iyâ wis, aja wis titik, ta' pakai koma. Langsung bi' ko' jhâ' buka pipit yang empat ya. Dâ' iyâ. Mon tanya orèng binè' din-raddhin, sè jhubâ' ngapa, sè raddhin ngapa, kan ko' langsung dâ' iyâ. Atau banyak tanya orèng, orèng lakè binè' pertama ngapa sih? Ko' ta' tao. Kèngkè atanya kan lu kahanan tang, tentang roma disuruh meneng, abinè itu malam bener. Dia bisa tanya, mon bab binè' enjâ' berarti tang saporan. Tapi bisa jawab kayak mon bab laèn aja, biasa lah. Rèng aramè bisa telak lakè binè'. Aramè udah ditanya ke kan. Ko' insyaallah insinyur. Le, bi' ko' ya pemice abit, de bi' ko' sajawab kana. Apromosi rèng sabhârâng dâ' padâ, sadâ padâ, ya langsung bi' ko' pampar jauh peniser, mele ta' jhâng-lanjhâng ta' ya. Tapè minta tolong, Tarètan, subscribe, subscribe. Bânnè subscribe kana, subscribe sè bhender. Mungkin tolong subscribe, subscribe itu apa? Tak ngerti. Benernya itu subscribe atau subscribe. Ya, itu yang bener. Nah, subscribe apa subscribe? Bodoh lagi no. Ya, ya. Iya, jawab bi' ko', ko' unik kana, ko' berlebur. Pertama dâri Mia Asoy The Queen. Mia Asoy ini, ini Facebooknya, guys. Cek lo Mia Asoy rè, Tarètan, andi' dekorasi. Mon bagi tarètan-tarètan pas andi' wedding party atau abinè alakè ya, ngunjira dekor atau amantan atau songking ke ahena, makeup, makeup paling raddhin, sulap paling raddhin, dâddhi bidadari di Mia Asoy, langsung Mia Asoy hubungi rè Facebook ya. Perpan setir mira-mina, Tarètan, model ganteng, dekorasi ganteng, makeup ganteng. Dâ' iyâ, Tarètan. Ngechat pribadi misal langsung jawab ngombi ya. Dâ' iyâ, Tarètan, orèng meskipun sibuk tapi orèng independen lah, cuer langsung orèng-orèng cuer deh. Ya, apa pertanyaan Mia Asoy ghellâ'? Dullo Sampang, engko' anya-tanya. Le' lo bhidhâna nasè' potè bân nasè' saot. Nasè' saot bân nasè' potè. Ya, mon perbhidhâanna nasè' potè bân nasè' saot ghâmpang, Tarètan. Menurut engko' perbhidhâanna adâ', Mia Asoy. Mon arapa padâ maso' ka dâlem tabu' kabbhi dâ' iyâ. Ngakan nasè' potè otabâ ngakan nasè' tengghâng. Duwâ'-duwâ'na jhâ' padâ maso' ka tabu'. Kapan nasè' potè, jâl ghâghân ka dâlem perro'. Ya kakan, kecap, teng maso' ka dâlem tabu', nasè' perro'. Dâddhi ghellâ' padâ dâddhi taè. Ya ta' kèra pas dâddhi emmas, dâ' iyâ. Dâddhi, Tarètan, mon ngakan jhâ' lè-pèlè, la padâ. Sè' potè, sè' saot, adâ' bhidhâna. Padâ dâddhi tamanco'. Dâ' iyâ, Tarètan. Buktèyaghi ta' parcajâ kakè. Kap sè' potè ka dâlem tabu', ya ta' kèra pas dâddhi pèssè. Ta' kèra pas dâddhi berlian, ta' kèra pas coklat. Dâddhi, dâddhi tamanco'. Alias co' lèna. Dâ' iyâ, Tarètan. Adâ' bhidhâna. Apaan polè saot padâ. Angkan jhâ' dibhidhâna, adâ' pèran sè nyaman padâ, sè ta' nyaman padâ dâddhi taè. Ka dâlem tabu' iyâ padâ ta' kasa'an, iyâ padâ kennyang ghellâ' iyâ padâ. Pèran sè ngakan, sè ngakan nasè' potè, pas ngabbher, ta' kèra pas ngabbher, padâ. Pa' la sakè', iyâ kèng la sakè'. Ngakan saot kana' padâ ka dâlem tabu' iyâ padâ dâddhi taè kèya. Nah, kènè' Dimas, iyâ adâ' bhidhâna. Padâ ta' sa'-kasa' è dâlem tabu', sè sè' potè, sè sè' tengghâng è dâlem tabu', padâ ngètek kana' neng-enneng ta' kasa'an. Yontal, èpakalowar. Wis, dâ' kèya pertanyaan mè' asoy, ya. Pertanyaan nomor dua. Dari Samudi Akan Jaya. Samudi Akan Jaya, ya, Facebook Samudi Akan Jaya. Mon sè abângon roma, sapa sè abângon roma, terro romana ghânteng, dâ' iyâ Samudi Jaya ahlinya. Arèya Samudi Akan Jaya, marè di Malaysia, kan dhâddhi pangesep dhârâng sabhârâng, dhâddhi bisa plaster kè, langsung inbox ka Facebook ya. Apartemen roma, dâ' iyâ bisa. Plafon kè, anu atap bisa kè, bisa, ya. Dâ', Lè' Lo. Ah, iyâ, Kak. Iyâ, jârèya. Tuh, ah. Arapa, Lè' Lo? Engko' satèya ngakan sè' potè, bherrâs anyar, mè' ta' padâ bân lambâ'. Engko' ngarè' padi, pas èjemmor, pas rango', la bârâ rango', pas èsellip, pas ètana', pas èkakan. Mè' ta' nyaman, padahal nasè', iyâ, iyâ, tarètan jhâman satèya, Kak Di. Cè' ghâmpangnga, Kak Di. Abhidhâ'aghi nasè' potè anyar otabâ bherrâs anyar. Nasè' anyar. Sè koca' nasè' anyar, nasè' potè anyar kana' kakè ngarè' padi satèya. Pas ègipas, pas èjemmor, kapan rango', pas èpamaso' ka dâlem essak otabâ ka dâlem rami, pas èsellip, pas ètakèr. Lè, la bârâ ètakèr, pas ètana' ngara' sakilo. Ètana' rassana ta' patè nyaman. Iyâ. Kan nyaman bherrâs anyar, kana'. La iyâ, Kak Di, ta' nyaman. La jhâman satèya, kana', jhâman bhuthok, jhâman sabhâr, jhâman alam, jhâman jaya. Apa adâ' nyamanna sè' potè anyar satèya? Padâ bân sè' marè sè ghândhu ratos du polon, ro. Padâ. Kar ta' nyaman la nemmo satèya la padâ. Bân-bân sè mellè ro' dugu kan 1 kilo, 2 kilo rowa. Jhâ' rèngan satèya la bânnya'an produk Cèna maso' ka Indo. Dhâddhi semuanya ta' alami, dari ibu tumbuhan, bânnya' kè bhuthok, bânnya' kè dari mesin, ya, udah, iyâ, udah lambâ' kan tarètan, mè' ta' nyaman, mon nasè' lambâ'. Bherrâs anyar lambâ' tarètan, yo. Menurut tang sejarah, atana' nasè' anyar. Aduh, jhâ' pas patabâr mon bâr sekolah kan tabâ ngajhi kana' tatangghâ dhis-nyerrès lambâ' kombu ngèdina kombu lem. Wuh, bâun, wuh, mon bherrâs anyar lambâ'. Potè nasè' nyaman komel kana', makè ta' èbèrri'na jhuko'. Cokop kèng bèrri' bujâ. Tao bujâ. Bujâna ghellâ' krongkèng apa kana'? Mèjâna rang-korang dâkka. Krongkèng bèrri'-bèrri'. Cabbhi anu, ro. Tao lambâ' cabbhi biru. Ajo, lo kaya Allah, mon bi' embu' mon koca' cabbhi biru kana'. Cabbhina ta' ancor sakalè ghi' napa ghun. Agradep. Dih, nyaman tumbel. Keppel-keppel pas tumbel lagi. Poh, yontal. Nyamin. Lemak. Adus. Cèna kana' sètè. Deh, deh. La, rèngan lambâ' alami tarètan, landu'an asli. Cangkolan asli. Lokar kèng makalowar pello konèng ongghu otosan mon lambâ' lar kalowar pello landu' orèng. Aduh, kembali jhâman Malaysia adâ'. Ngakan nyaman ongghu kana'. Adus-adus. Cè' lakar dari alami, dari bhuthok dhibi', dari bhuthok calathong. Dari calathong sapèna dhibi'. Mèmès ghellâ' bân mèmès anu mon lambâ', bân mèmès bâdângan seperti dari Cèna. Adâ' apa? Yang kok bân bâko' marè lambâ'. Kata bepekol, tega biru, tengah-tengah ngendel. Mon rèng tua-tua lambâ'. Dhâddhi kana' ya Allah, terro abâli lambâ', kok terro lambâ' polè ngakan nyaman, jhâ' dhujân. Tang jhâman, jhâman lambâ' rè. Ono sangkara sè' potè. Dâ' iyâ, kok lambâ' rè tebuk-tebuk la kalantela. La kalantenggang. Tales, tales jungglâng, tales budu, les, les kombhâng, les daya. Les celleng, les borong, les ngobing, oh, apa lambâ', tobuk jhâ' tongko' lambâ' ngakan. Warang sè' potè seminggu sekali, atau mungkin selawedan kadang jam 7 atau. Iyâ, kok tentang jhâman ya. Wis, jelas, Kak Di, ta' nyaman, soalnya jhâman, jhâman bhuthok dari Cèna. Iyâ, wis, ya, Di, jawabannya dari engko' simpel. Ta' padâ bân lambâ', bânnè hasil dari landu'an asli makro, anu, otot, ngatedel, tegobir, tengan, adâ' rè, Kak Di, ghellâ' ta' nyaman buruna. Dâ' iyâ, langsung serba mesin. Tahun 2000 serba kerja mesin, mempunyai menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makanan minum dilayani mesin, tapi mengadu, tapi anehnya apa? Penuh tantangan. Dâ' iyâ, Kak Di, intina kapan terakhir penuh tantangan? Tantangan itu paling pasti jadi serba viral, serba fenomena alam sekejap terus, oh, rowa viral, terus èlang jhâman satèya. Rowa èlang, terus rowa viral, èlang jhâman satèya, Kak. Di. Dâ' iyâ, di-subscribe dulu, ya, kok semangat. Dâ' iyâ, wis, ya, pertanyaan nomor tello', Di, dari Sahudi Lantai 27, ya, Facebook Sahudi. Ngembok kok, Lo, ah. Kita, iyâ. Arè, ngembok arè. Lo, sebbut ghâllu tang nyama, Kak, Lo, minta tolong, ya. Lantai 27, tolong, dâ' sadhâjâ subscribe channel Sahudi, juga Lantai 27. Iyâ, subscribe lagi channel Sahudi Lantai 27, tarètan. Sè suka ka Sahudi, silahkan, anu, saya nyanyi buri-buri celleng, ro. Apa tanyana Sahudi? Apa, Lo, rassana mon roko' Cahaya è Madhurâ? Kurun di. Dè, ya' Cahaya Dinasti. Engko' mon sè 12 ta' enta' teman mellè ka diyâ lekkas tadâ'. Lah, mending ndak sera', awet. Ya, mon sè 20 engko' rè mellè Ketapang, jhâlân loros Muda, nèng 12.000. Mon mellè sapanèka dâsa. Indah yang dari Ketapang, jhâlân pinggir jhâlân, ayo sudah Muda. Jhâ' mellè Alfamart. Isin, di Alfamart itu. Ayo Muda, nèng 12.000. Mon Indomaret tadâ'. Cahaya. Yang mana Cahaya Mira, paling laris, sempat urus setia, sasok 20. Dari 15.000, sakejjhâ' langsung ke 16.000, langsung 14.000, langsung 12.000 setengah, langsung 12 setengah. Mending nak di polo, di warung polo. Ko' ta' mellè, ko' jhâlân Ketapang, baru ko' boleh lari. Rasanya dicoba, nyaman, ko' orèng ko', cuma tang pucung, yuk, jadi seorang punya. Nyaman di. Wis ya, cuma banyak aku beda-beda nyaman, wis. Nah, perasaan itu rasanya nyaman, lemma'. Malah lebih baik kan daripada mellè LA, Amir, Surya, sakejjhâ' tadâ'. Arè, ko' duwâ' arè? Ilah, duwâ' arè. Coba mellè Surya. Tanggal setengah arè. Coba mellè Cahaya Mir. Rasan padâ. Padâ dhâddhi kokos, ta' kèra dhâddhi emmas. Ta' kèra dhâddhi pèssè na iya. Bagus berhenti kokos ya. Itu dhâddhi apoy, dan tanah. Kecolok padâ lemma'. Padâ ta' sella' kalau mencolok. Ta' nyangkot, ta' sangkot. Lè, pertanyaan terakhir, sè paling akhir alias nomor 4 dari Bang Amot Layar Kaca. Pertanyaan apa, Trètan? Dullo, iya' terrosaghi kakè mon apal, kèng asli orèng lambâ'an ongghu. Apa, Trètan, mungkin kèng ca'-oca' lambâ'an nyaghi ka engko'. Lit cilirit cabbhi ayu bi, bites benyer. Tanda tanya, tanda tanya, tanya. Ro terrosaghi berarti. Lah! Keluar engko' sapa menake mengko' ngandel jiya? Bang Amot Layar Kaca atanya lit cilirit cabbhi. Lah, lagu lit cilirit cabbhi. Taon sanga', mon engko' apal taon 97. Apal ko' lan aja. Taon 97, 96. Ko' ca' apa na'? Ko' bâkto kènè' kennengngan Sarman. Rit cilirit cabbhi ayu bi, bites benyer, titik-titik. Langsung bi' engko' lanjut. Dit cilirit cabbhi ayu bi, bites benyer ayu nyer, nyerra otang ayu tang, tanggal 6 ayu nem, nembung pete ayu te, tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar, lar beresoh ayu soh, soh soh bunter ayu ter, terbang jidur ayu dur, kondur mata ayu ta, tako' ojhân ayu jan, janur konèng ayu ning, ning kubisku ayu ku, kupak kuper ayu per, perrang rajâ ayu ja, Jakarta. Teppa' ka Jakarta, teppa' ka Monas. Dâri Mahmud. Kakè, Mut, Mahmud. Gampang, Mut. Jadi lagi multi talent, ja. Nyapa kan ko', Trètan? Wis lah, pa'-empa' pertanyaan, Trètan. Deh, ya. Aja nya lagu paling legend lambâ' di kènè' masa-masa itu. Anak TikTok zaman sekarang nemu di mana ngan dia? Kalau kènè' TikTok. Anak TikTok mana bisa ngan lambâ' bahagia sebahagia lambâ'. Aduh, lambâ' di cek rambusa. Tao rambusa ke buwâ'ân ro? Cek tè adâ' sè kènè' sè nyaman. Sè rajâ kabbhi ta' nyaman, yo pinter beko tandâ'. Yo, karo bâ mon keres ki bâdâ. Rambusa Ketapang, bung Ketapang ki bâdâ. Engko' sebiji ke rambusa. Bi' orèng yang upload rambusa iku nyaman. Sè jur-ajur, beri rambusa cuma sè jur-ajur. Wah, nyaman juga tam pinter. Sè asli rambusa nih, kènè'. Sè konèng, sè semmu armar, oh, nyaman. Sak pertama, sak nyaman. Apa polè sè konèng? Wah, masa nyaman. Ajiya sè èkoca' rambusa asli. Cuman lambâ'. Kènè' jo, ta' rajâ. Mon selanjut. Iya, kayak kacang kan. Kacang Madura, kacang Jâbâ. Mon kacang Jâbâ. Tinggal rambusa, kan sakènè' dia. Mon kacang Jâbâ, jâ-rajâ. Mon Madura nih, kènè'. Yang lemma'. Iya. Wis, pertanyaan. Untuk sè atanya polè, silahkan inbox. Mon cuman lambâ' deh. Untuk vlog, insya Allah aku akan bikin vlog. Insya Allah akan kuliner Nusantara Madura. Kakanan-kakanan Madura bi' ko' bakalan review. Bagian kakanan-kakanan sè nyaman è Ketapang. Koca' man nyaman kakanan Banyuates bi' ko' bakalan è-review. Tapi subscribe dulu tang channel, Trètan. Biar ada. Mon ta' è-subscribe ko' sengka. Dâ' iya share sengka. Dâ' iya komen, ta' è-like ko' sengka. Orèng-orèng sè nomor 4 rèya, sehat selalu. Pertanyaan Sahudi. Pertanyaan-pertanyaan dari Sahudi, dari Mia Asoy, dari Samudi Akajaya, itu dari Bang Amot Layar Kaca. Bisa bermanfaat buat kalian semuanya. Celeper, Trètan, tapi subscribe.